กระผมตุลุงหนันชัยวัฒน์นาคเสโน ได้รับมอบหมายจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคืนสีขาวเขาเนาะ บริหารเวลาพุกน้ำเจ้านะเนอะโยมเนอะ วันพุกนี่จะมีกิจกรรมพิเศษนี่นะ เขาจะเอาบ้านปิ้นวัดกันเนอะ บ้านปิ้นวัดจะสวดมนต์ แล้วก็จะไหว้พระ อาจจะโยงเข้าพระเจ้า โยงเข้าบาตร ไหว้พระฮับศีลมาดอเนาะ ไหว้พระฮับศีล จะโยงขันโลมด้วย ขันโลม ดีมดีก็จะเอาบุรพารัสมิง อย่างก็ปรุงสังขารนะ ก็รอ แต่พอเวลาทำกรรมเนาะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันเวลาล่วงเลยไป บัดเดี๋ยวนี้ก็ 4 โมงปลายแล้วเนาะ อยู่ตุลุงก็อยู่แถม 1 ชั่วโมง ถ้าว่าจบ 5 โมงนี่เนาะ ตุลุงก็ไปสรงน้ำสรงท่าเนาะ เกมเนื้อเกมโต ที่จะ ทำกิจกรรมทำวัตรสวดมนต์ที่ศาลาเนาะ ที่ศาลา ไปแป๋งตี๋น แป๋งตี๋นนังหลวงป้อ แป๋งตี๋นนังตุลุง แต่เนนๆหน่อยเขามา เขาก็แป๋งตี๋นนังตุน้อยเขาเอกอะ ไปทำกิจกรรมมาสวดมนต์กันหันแถมเม่นนะ เปิ้นจนถึงปุ้นนะ หิมสอง หิมทุ่มนะ การสวดมนต์นี่ก็ตึง ภาวนาก็ถึงชั่วโมงแหละ แต่ถ้าว่าวันศีลนี่ก็ชั่วโมงปลายนั่นได้เดินจงกรมด้วย กิจกรรมเป็นอย่างอี้เนาะ แต่เจ้าก็ได้แปดสายเนี่ย ขอบคุณครูเสงครูใส ก็เดี๋ยวเขาก็ต่อแถมเนาะ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะเอานี่มาต่อทั้งแล้วเนอะ อันหยังเนี่ย ธรรมบรรยายของตุอุ้ยนะกะ เอาติ๊กๆออก มันปิ้นโตจ่อยดู สำเตินเนี่ย เอาไหนมันได้ไหนนะ เอาไหนมันได้ไหนก็เอาธรรมเนี่ยออกเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปุญญานิปาลโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง นะ อันนี้ปิ้นธรรมมงคลเนอะ ทำตานสังฆทานอย่างต่างๆนะ จะปิ้นจะใดก็เดี๋ยวก็ลองฟังผ่อนเนอะนะ จะมีแบ็กกราวด์เปิ้นเต่าไม้ตังลุมฟองปิ้นญาเนอะลงเนอะ ปิ้นดนตรีมันนี่ก็แล้วกันเนอะ เนาะ ไว้จังจะเหือ มันอยู่ปื้นโฮงเนี่ยแหละ บ่ต้องกันปิดป่องอ่ะ กันปิดกระจกนะ ดังขนาดอ่ะ อันเนี้ย แอดแอดเนี่ย ก็ยังมันนานแล้วเนาะ เขานึกว่า เดี๋ยวมีสองติดปุ้น อ้าว ถ้าตั้งนะโมกันเนอะ ฟังไปอย่างเจ้าอันกะ มาอู่กันไปอ่ะ อย่าให้อู่กันนั่นน่ะเนาะ ก็ทำกับเจ้ายาวนะ ตุลุงแหมเอาไปพองไอ้นะ เสริมเติมเข้าไป ใส่นมใส่ไข่พองอันกะเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปาลโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินังติ ณ บัดนี้เนาะ ตุลุงก็จะได้มาแสดงเทศนาธรรม พรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการทำบุญหื้อตานเนอะ อันนี้นะ การตานนี่มีอานิสงส์อย่างใดก็ลองฟังไป การตั้งนะโมนี่ก็ถูกถูกหัวนะ วันหน้าวันตาก็ไปถามนักเทศน์ ก็ไปถามตุปีสมเพชรปะก่อน ตั้งนะโมตุลุงตั้งเอ้ถูกเอ้ยนะ อย่างนั้นไม่ใช่อย่างหลวงพ่อ หลวงพ่อมานิดอะ นะโมตัสสะทุ สุมาเนี่ยว่าลินนะ ก็จะได้พรรณนาเรื่องบุญ เรื่องกุศล เรื่องกิน เรื่องตาน แก่บรรดาศรัทธาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนตังหลายเนาะ เปื้อประดับสติปัญญา เพิ่มพูนศรัทธา สามารถปฏิบัติสืบต่อไปเนอะ ดังมีใจความในสังยุตตนิกาย นะ สกาทวักนี่นะ ว่ามีเทพดา นะ เทพยดาตนหนึ่งนี่นะเนาะ เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้าว่า กิงมิตัง อัฏ ฐชาตัสสะ กิงมิตัง สัมปรายิกัง อันใดเป็นสิ่งที่คุณต้องการ อันใดเป็นมิตรของคุณปัจจุบัน เนี่ย อันใดเป็นมิตรของคุณปัจจุบัน แล้วก็อันใดเป็นมิตรในสัมปรายภพ คือภพหน้า เนี่ย พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่า สหายเป็นมิตร เมื่อผู้ที่มีความต้องการที่จะพึ่งพาอาศัยนี่ มีเปื้อนมีสมะสหายอะนะ ส่วนว่าบุญกุศลทั้งหลายนั้นที่เฮาทำไว้แล้ว บุญนั้นย่อมปิ้นมิตร ปิ้นตี้พึ่งพาอาศัยในสัมปรายภพ ในวันข้างหน้า นี่ศรัทธาเนอะ เฮาทำบุญไปตึงวันตึงวันนี่นะ บุญมันหายมันหลงเจ้านะ เวลาลุ่มหายตายละ บุญก็จะไปปรากฏนี่นะ ในธรรมเปิ้นว่าเนาะ บุญนี่มันจะติดตามไปตึงโลกนี้ก็โลกหน้านะ ทั้งสองคือโลกนี้ก็โลกหน้า คนเฮาทุกคนในโลกนี้นะ ศรัทธา จะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายบ่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ ต้องมีกูมีครอบครัว มีวงศาคณาญาติเนอะ มีมิตร มีพวก มีเปื้อนร่วมงาน ร่วมการ ร่วมงานกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะกิจการบางอย่างเนี่ย เฮาจะทำคนเดียวมันก็บ่ได้ นะ อย่างคนขายก็ต้องอาศัยคนซื้อ คนซื้อก็อาศัยคนขาย คนผลิต อาศัยโรงงานเนี่ย โรงงานก็ต้องอาศัยคนงานนะ โอ้ยศรัทธา จึงจะสำเร็จ งานบางอย่างนี่ เฮาคน เดียวนี่ทำบ่ได้นะ แต่ต้องใช้หลายวันอ่ะ เฮาทำคนเดียวอ่ะ เอาเหตุการณ์คนเดียวเนี่ย บ่ต้องใช้หลายวัน ถ้าช่วยกันหลายคนก็วันเดียวก็เสร็จ อีกก็มีนะเนาะ อย่างกำพังเผยชาวบ้านเฮาเปิ้นว่า เหตุการณ์คนเดียวอิดหิมตาย เหตุการณ์หลายเหมือนเปิ้นเล่น หรือจะเรียกว่าความสมัครสมานสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จอีกก็ได้นะ ยิ่งชัดยิ่งขึ้น อันนี้เพียงยกตัวอย่างเปรียบเทียบหื้อฟังเนอะนะ เพียงยกตัวอย่างเปรียบเทียบหื้อฟัง อาการงานอาชีพที่เฮาต้องอุดหนุน เกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกัน ในยามที่มีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้เท่านั้นนะ บ่สามารถที่จะติดตามไปสู่ปรโลกไปหน้าได้ เมื่อเฮาแตกกายทำลายขันธ์ลงไปแล้ว ญาติพี่น้อง มิตรแก้วสหายคำ ทรัพย์สมบัติ ก็ติดตามเฮาไปตวยบ่ได้สักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติภัสถาน จะแบกจะหามไปก็บ่ได้สักอย่างนะ เพียงแค่หื้อความสุข ความสำราญบานใจในโลกปัจจุบันชั่วคราวเท่าอั้น อีโด อาจจะต้องพลัดพรากจากกันและกันไป นะ สิ่งที่จะปิ้นมิตร ปิ้นเปื้อนป้องไปกำจูเฮา ปิ้นแก่น ปิ้นผล บันดลบันดาลหื้อเฮาได้ฮับความสุขสำราญในปรโลกหน้าได้อย่างแท้จริงนั้นก็คือบุญนะ บุญนิธินะ หรือว่าขุมบุญนะ ที่เฮาได้สร้างไว้ในโลกนี้ ที่จะติดตามไปนะ อาจจะติดตามเฮาไป เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแก่เทพธิดาว่า สยังกตานิปุญญานิตัง มิตตัง สัมปรายิกัง นะ ก็แปลความว่าบุญทั้งหลายที่ตนทำเอง บุญนั้นจักเป็นเปื้อนไปในสัมปรายภพเนอะ เบื้องหน้าบุญนะ บุญนี่เป็นเครื่องชำระจิต เป็นเครื่องชำระจิตในสันดานหื้อบริสุทธิ์ดีงามเนอะ มีอโลภะความบ่โลภ บ่อยากได้ของเขาไอ้นะ อโทสะความบ่โกร ธ บ่ใจหินใจป๊อดนะ มีการควบคุมชีวิตจิตใจเฮา บ่หื้อความขุ่นข้องหมองมัวมาฝังในจิตในใจเฮา อโมหะบ่หลงนะ บ่โลภโกรธหลงอะนะ คือเป็นสมุฏฐานสิ่งรับรอง บุญนั้นเกิดจากไตรทวาร คือตางกาย ตางวาจา และก็ตางใจเนอะ เมื่อว่าโดยประเภทมีสามอย่าง คือทานามัยนะ บุญสำเร็จโดยการหื้อตานหนึ่งเนาะ ศีลามัย บุญสำเร็จโดยการฮักษาศีลหนึ่ง ภาวนามัย บุญสำเร็จโดยการเจริญเมตตาภาวนาหนึ่ง นี่ บุญสำเร็จโดยการหื้อตานนั้น ก็คือการเสียสละ กำจัดความโลภ กำจัดมัจฉริยะนะ บาลีเปิ้นว่ามัจฉริยะไอ้เนาะ กำเมืองเขาก็ว่าความตระหนี่ ความขี้จิอินะเนาะ ความขี้จิทนีเนี่ย เปิ้นว่าคนขี้จิ ไผตึงบ่ถามหา แต่ถ้าคุณมีเมตตา ไปตังใดตึงกัน แน่นะ ความหันแก่โตนะ ขี้จิทนีนี่นะ ความหันแก่โต กินของเปิ้นไหว้ของโตไอ้น่ะเนาะ มันตึงมีโล แต่รถโตก็มีแต่ว่าไปโตเปิ้นไอ้น่ะเนาะ ตานนั้นจะได้ผลอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล ก็จะต้องถึงพร้อมด้วย สมบัติสามประการเนอะ คือเจตนาเนี่ยสำคัญเนี่ย ศรัทธาเนี่ย เจตนาเนี่ยนะ เวลาเปิ้นมีก๋านมีงาน เปิ้นทำบุญ โอ้ย เปิ้นถ่ายทอดสด เปิ้นตานเสากั๋นนี่นะ อันนี้แม่ก็สาธุ อนุโมทนา อันนี้ก็ได้บุญน่ะเนาะ เรียกว่าปัตตานุโมทนาไมย บุญสำเร็จโดยก๋านอนุโมทนาซึ่งส่วนบุญเนาะ เปิ้นปันปอนจบแล้ว เปิ้นสา ธุนี่นะ ก็ได้อยู่นะ หลวง ได้อยู่ บ่ได้นักก็ได้น้อยอะนะ แต่ว่าเปิ้นฆ่า เปิ้นยิง เปิ้นจี้ เปิ้นปล้น เปิ้นด่าป้อตีแม่ตี้ไหน เฮาสาธุ ได้บาปตวยมัน เนาะ ได้บาปตวยมันนะ หลวงเนอะ อ้าว เจตนาเนี่ยคือสมบัติ ถึงพร้อมโดยเจตนานะ ได้แก่ก่อน ก่อนหื้อมีจิตใจ๋ผ่องใส ก็ก่อนหื้อตานเนี่ยนะ ก่อนตี้เฮาจะหื้อตาน เฮามีจิตใจ๋ผ่องใส ก๋ำลังหื้อตานนี่ก็มีจิตใจ๋ยินดีอ่อนน้อม เอิบอิ่มปีติเบิกบานเนาะ เมื่อตานแล้วก็คลาย ก่อนคลาดแคล้ว เมื่อตานแล้วก็บ่ขาดแคลว กิ๋นเหน่งแคลงใจ๋หยังสักอย่างนะ วัตถุสมบัติก็ถึงพร้อม โดยวัตถุตี้หามาได้โดยบริสุทธิ์ ได้มาโดยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง สุจริต บ่ผิดศีลผิดธรรมเนาะ ก่อนเนี่ยเปิ้นเล่ากั๋นว่าเนี่ย นี่แม่น่ะเปิ้นเอา เต่าไปตานครูบาบ่ะ ครูบาว่า เมาอันนี้มันเจ้าของตั๋วนี้เนี่ย ไปตั๋วผ่อคือเนี่ย ปู่คือมันอยู่สวนเปิ้นบุญน่ะ เฮ้ย ครูบาบ่ยังฮู้ เปิ้นปิดบาตรให้ว่ะ เปิ้นเอาเต่าใส่มันใจอย่างนั้น มันเต็มไว้ อ้าว ปาฏิฆาหกสำคัญเหมือนกั๋นเนอะ ปาฏิฆาหกสมบัติ ผู้รับตานก็คือผู้ตี้รับส่วนบุญ เช่น พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตี้เรียกได้ว่าเน่อนาบุญ อนุเคราะห์สงเคราะห์ปู๋จา ผู้สมควรสงเคราะห์ นี่ ได้ภาคแล้วนะ ผู้สงเคราะห์ปู๋จา ก๋านถวายตานนี่มีก๋านแบ่งแยกเป๋นประเภท เช่น ถวายตานเจาะจง ว่ารูปใดรูปนึ่ง ออกจื้อออกนาม เฮ นี่นะ เรียกว่าบุคลิกทาน ทานเฉพาะบุคคลเนาะ เฮาเลื่อมใสตุ๊นนี่เน่อ นี่นะ โอ้ วันนี้จะไปตานกั๋วเข้า ตกลง ตกลง เฮ้ย อัน หลวงพ่อมื้อนี้ก็ หลวงพ่อมันอยู่ตรงบนไป อัน ว่าไปตางลุมมันน่ะ นาน ยำจิ๊นไก่มาจะดี สุมาเนี่ย แล้วติวปอกเนี่ย บ่ฮู้เอาผ่อถ้วยมา มาไปเนาะ แต่ตี้นี่มีเนี่ย อันนี้อุปมามันได้นะ อุปมามันได้นะ บุคลิกทานเนาะ เปิ้นตานเฉพาะบุคคลน่ะ นะ ได้บุญเหมือนกั๋น แต่อานิสงส์มันได้น้อย บ่กว้างขวางว่ะนะ ก๋านถวายสังฆตานก็เหมือนกั๋น ก็คือตานบ่เจาะจงเนอะ บ่ว่าจะเป๋นตุ๊เจ้ารูปไหนก็ต๋าม พระเณรตุ๊นใดก็ต๋ามนะ อย่างเปิ้นตานสลากอันนั้นกะหลวงนะ ตานสลากนี่จะตกไผก็ต๋าม จะตกต้านเจ้าคุณก็ดี จะตกต้านมหา ต้านพระครู จะตกตุ๊เจ้า ตุ๊ปู่ ตุ๊ปอ หรือว่าจะตกใส่เณรนะ ตกใส่เณร เณรตี้มันบวชใหม่ก็ได้บุญเหมือนกั๋นหมดอะนะ เปิ้นว่าถวายไปเต๊อะ เดี๋ยวเฮาบ่ใจ้บ่เจาะจงตุ๊นใดตุ๊นใดนะ นะ บ่ได้กังวลว่าฮู้จักคุ้นเคยตุ๊เจ้าตุ๊นนี้หรือไม่ หรือว่าบ่ฮู้จักคุ้นเคย ตานหมด นะ โดยศรัทธาปอใจ๋ นี่ เปิ้นเรียกว่าศรัทธาปอใจ๋ ติ๋มใจ๋ตานแต๊ๆ เปิ้นนุ่งเหลืองห่มเหลืองมาก็ตานเนาะ นี่นะ นิมนต์พระมา นิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ก็ต๋าม ขึ้นเฮือนมา หรือว่าตี้วัดก็ต๋าม นิมนต์ตุ๊เจ้ามาสี่รูปขึ้นไป ก็เรียกว่าถวายสังฆทานเนอะ สี่ตุ๊นนี่นะ สงฆ์คือสังฆทาน มีอานิสงส์มาก แต่บัณฑิตผู้ฮู้กล่าวไว้ว่าเนอะ หื้อตานแก่พระพุทธเจ้า 100 ครั้ง ยังบ่เต่าถวายสังฆทานหนึ่งครั้งว่ะนะ ก๋านทำบุญถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ในจีวิตนะ ในจีวิต โดยความศรัทธาตั้งใจ๋บริสุทธิ์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผลบุญแห่งสังฆทานจักช่วยบันดลบันดาลให้ผู้ที่ถวายนะทุกภพทุกชาติเนอะ นะ ทุกภพทุกชาติ จะได้ จะบ่ได้ประพบความทุกข์ ความลำบากยากเข็ญเลยนะ แม้จะเกิดมาร้อยชาติก็ดี จนถึงพระนิพพาน อานิสงส์ทานสังฆทานเนี่ย อานิสงส์สังฆทานเนี่ยก็ยังบ่หมด หมายถึงทานบุคคลนะ ทานบุคคลที่ควรทาน เนื้อนาที่ดี บุญก็เจริญงอกงามดี ฉะนั้นแลนะ บุญกุศลที่เฮากระทำเนาะ นอกจากจะนำความสุขกายสบายใจหื้อในปัจจุบันนี้แล้ว ยังสามารถอุทิศบุญกุศลแผ่พายใยบุญไปหาถึงยังวงศาคณาญาติของเฮาที่ล่วงลับดับขันไปแต่เฮิงเมินนาน เจ็ดจินขคุณปินเกล้า เก้าจินขคุณปินแดน แสนจินขคุณปินขนาดก็ดีเนาะ ที่เขาเจ้าตังหลายล่วงลับไปสู่ปรโลกไปหน้าตวยนะ ดังพุทธภาษิตที่ในอังคุตระนิกาย เปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติ ปาณินัง ซึ่งแปลความว่าเนี่ยหลวงเนอะ บุญตังหลายย่อมปินตี้ปึงของสัตว์ตังหลายในโลกหน้า และก็ยังเป็นกัลยาณมิตรคอยติดตามผู้ประกอบ ผู้กระทำบุญ เหมือนเงาติดตามตนตัวเฮาไปทุกหนทุกแห่ง ประดุจจะดั่งมิตรของเฮา มิตรของตน ผู้คอยอยู่นะ หันญาติที่เปิ้นจากไปไกลเมินละกลับมา ก็คอยที่จะจัดหาอาหารต้อนรับ บุญยังส่งผลหื้อได้ปินมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ถ้าเฮาชำระล้างบาปอกุศลกิเลสอาสวะได้ อาจจะถึงนะ อาจจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ ก็บ่ต้องสงสัยนั่นแหละ ปอออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญสังฆทานในวันนี้ก็ดีนะ วันใดก็ตามเนาะ เปิดจักว่าเฮาจักได้อุทิศบุญกุศลไปหาผู้ที่วายชนไปก็ดี จะปินปอปินแม่ของเฮาที่ล่วงลับดับขันไปก็ดีนะ ก็ขอบุญกุศลอันนี้จงได้ไปฮอดไปถึงเติงตานเน้อ ได้กินได้บริโภคปินข้าวติบน้ำติบเนาะ บุญกุศลอันนี้ก็มาปกป้องคุ้มครองรักษาหื้อเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย ทุกประการก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ เทศนาบรรยายมาในอานิสงส์สังฆทานคาถามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลาเน้อ ก็ขอสมมุติหยุดที่ลงปรุงไว้เพียงเท่าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 เอา จบไปละหลวงเอ้ย เนี่ยนะ จบไปปินตอนไปสองผูก แต่มันบ่ยาวนะ ถ้าว่าติดบรรยายนี่มันยังแควนหน่อยนะ มันไม่ได้เอื่นเสียงยะ เอาอย่าหาอู่กันนี่กันหลวงอ่ะ แต่การหาว่า อันโมตาจา กันมันนี่มันมีหน้าไหลหอมอ่ะ อันนา มันมีหน้าไหลหอมอ่ะ เอานี่มาว่าทำกรรมเนาะ สดาเนาะ เอาเจ้ามาว่าทำกรรมหนึ่งก่อนเด้อ เจ้าเฮ้ยนะ เจ้าเฮ้ยนี่มีกูกรรมนะ ซอนะ เจ้าเฮ้ย ซอของอัน ก่อนนี่เปิ้นจะซอหะซอถอยดู เจ้าที่เฮาไหว้นะคือไหน คือเจ้าอาวาสนี่ อันนี้มนต์งานสันเล่าเด้อ เอามาแก้ขัดได้นะ มนต์งานสันเล่าของอาจารย์บุญเพลินยาวิชัยนะ เจ้าที่เราไหว้นะคือเจ้าอาวาส เจ้าที่อาฆาตเฮานะ พุทโธ เจ้ากรรมนายเวรเนอะ ศรัทธาเนอะ เจ้ากรรมนายเวรนี่อาฆาตพยาบาทมารร้าย เฮาต้องต้านให้เปิ้นนะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันมาได้ในหลายรูปแบบ เป็นคนก็มีวะ เป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อย เป็นจักเข็บแมงป่อง อันเนี้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรหมดอะนะ เป็นหมูเป็นหมาที่มันทำลายเฮา เป็นผูดผีปีศาจก็เหมือนกันแหละนะ เป็ดหมูกาไก่ที่เฮากินจีนกินเนื้อเปิ้นไป ดูกองถ่วมโหเนี่ย การทำกินต้านเปิ้นจะกลับมา จองล่างจองผานจองเวรเฮานะ จองกรรมจองเวรเฮานะ กินเนี่ยเปิ้นว่า ต้านไปหาเจ้ากรรมนายเวร ปอเกิดแม่เกิดเด้อกันเนาะ อันนี้เจ้ากรรมนายเวรเนอะ เจ้าที่อาฆาตเฮานะ ตานไว้ไปหน้านี่ตานหื้อโตเก่า ตานเจ้ากรรมนายเวรนี่ก็อุทิศบุญกุศลหื้อเจ้ากรรมนายเวร แต่ไปมาขอดกรรมกระทำเวรกันเด้ออีน่ะ เพื่อก็จะผ่อนคลายอีน่ะเนาะ เจ้าตี้เฮาเล่งเพลน่ะคือเจ้าภาพนี่ เอา เจ้าภาพจะมาเล่งเพล จะไปเล่งเพลตามวัดตามวา เดี๋ยวนี้มันใจเปิงเนอะ ก็ไปเปิงจะได้ บางวัดมีตุนสองตุนน่ะ เอาหลอดอย่างคุ้มอ่ะ เอาจัดให้หรอ จัดต้านอย่างได้อ่ะ เจ้าภาพ แล้วก็เจ้าที่กว้างขวางข นาดใหญ่ขนาดคือเจ้าพระยานี่ แม่น้ำเจ้าพระยานะ ปิงวังยมน่าน ไปรวมกันที่เจ้าพระยานี่ อ่าวไทยอ่ะ พดอ่าวไทยว่ะ แล้วก็เจ้าที่เฮาปูจาคือเจ้าตีนี่ ปูจาเจ้าตีเนี่ย ใส่ข้าวเจ้าตีนะลงเนอะ ไปกินนั่นข้าวตังกลางป่างามไม้ ก็จะไปลืมใส่ข้าวเจ้าตี คนเฮาเลี้ยงควายลืมสักเตื้อ ไปเฝ้ากินกันนะมา หยิบไม้สองงอกก็เอาจำจำจำ อันนั้นก็เอาไปไหว้ที่เก้าไม้ โอ้ แม่ทอดอันนี้ เจ้าตีเจ้าแดน กินข้าวกินน้ำอยู่ดีมีสุขเด้อไอ้นะ จะไปให้ควายตื่นเด้อไอ้นะ ควายตื่นสักเตื้อ แล้วก็เจ้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไป ติเอานั่นนะ ก็คือเจ้ามือ เจ้ามือ เจ้าที่เปิ้นนับถือคือเจ้าทรงเนี่ย พุทโธ เจ้าปอนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจ้าปอเนี่ย พุทโธ มันมีหลายนะ ศรัทธาน่ะ เปิ้นปานละมีแฮงนะ เจ้าปอเนี่ย เจ้าทรงองค์เทพเนี่ย เปิ้นช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย โอ้ จำเตอปานละมีแฮงเด้อ ตูเจ้า เปิ้นมีแผวโฮงตานน่ะ เวลาเปิ้นขึ้นคูขันคู เปิ้นขึ้นเจ้านายน่ะ มีแผวโฮงตานพุ้นน่ะ เจ้าปอคอมือเหล็ก เจ้าปอหลาบลำก้านี่ อันหนึ่งมีหันหมดอ่ะ อันนี้เปิ้นมีปานละมีคือเจ้าปอ เจ้าปอเจ้าทรง เจ้าตี้มีเงินเต็มถุงน่ะคือเจ้าโสอ่ะ เจ้าโสนี่ทันเศรษฐีดู เจ้าตี้หน้าโกนี่เจ้าหนี้ ปุตโต สำพองนี่กินเหล้ากินยากันเนี่ย ปุตโต ตบไม้ตบมือ อยู่ดีมนกับอัน กับเจ้าหมู่เจ้าฝูง หันหน้าเจ้าหนี้ก็เปิดตัวเยอะแหละ หน้าเปิดตัวเยอะ ไม่ยังนึกว่าเนี่ย อันนั้นนะ ลืมนะ ว่าเกินด้วยเนี่ย แล้วมันได้เจ้าหื่อสักตัวเลยอะเนาะ เจ้าตี้มีราศีน่ะคือเจ้าคุณนายคุณน่ะ เหมือนกับศรัทธาเนี่ยก็เป็นเจ้าคุณนายคุณเนอะ เจ้าบุญนายบุญนะ แล้วก็เจ้าตี้ขี้บ่นก็คือเจ้านาย เจ้าตี้ไล่จับผู้ร้ายก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ เจ้าตี้ขี้โศกก็คือเจ้าอารมณ์ จะไปเป็นเจ้าอารมณ์นะลงเนอะ ระงับกับปากไว้เนอะนะ เอาเฮ็ดได้อีกเกินนี่ จะเปิดสายทำแล้วนี่ เอาเฮ็ดได้อีกก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอบคุณทางไอ้นิกรชัยน้อยเด้อเนอะ เปิ้นส่งมาให้อ่าน เปิ้นเรียกว่า ช่วยกัน ช่วยกันหยัง ช่วยกันหาทางออก เพราะว่ามันเป็นกำอู้กำจาที่มันเป็นกำสอนด้วยนะ ตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปถึง 100 ปีเนี่ย อายุคนเฮาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะเนาะ เข้ามาสายแรก ช่วงที่ 2 364 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่จันติบ แม่จันติบมาแล้ว อู้ถึงเฮ็ดอันหัวเข่านะ แต่ก่อนเฮาป้าเฮาเอากะโหลกมาขวบไว้เนาะ เอาต้มยำมันอย่างมาลำป่ะ น่ากะ น่ากะ ลำได้กะ โอ้ บ่ได้กินแล้ว มันสูญหายไปไหนหมด เดี๋ยวนี้ไข่เค็มไปแล้วเนี่ย มันก่อนเปรี้ยวน้อยเลี้ยงควาย มันจะน้อยๆนะ โธ่ มันหูตังกินน่ะ ลำแล้วเนาะ มันดึงออกเนี่ย เห็ดตับเต่าเนี่ย มันเห็ดหา น่า เห็ดหัวเข่าอ่ะ น่ากะ มันใหญ่นะ เห็ดคำก็มีเหรอ แม่จันติบ เจ้า ก่อนนะ เห็ดคำนะเนาะ มันออกเป็นหมู่นะ ขายกับกะหล่ำ จ้ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นเห็ดถั่วเน่า เห็ดถั่วดิน ว่าเอามาตำน้ำพริกกะลำเนาะ เอามายำกะลำนะ เห็ดถั่วดินเนี่ย เจ้า เจ้า เห็ดถั่วดินมันหอมเหรอ น่ากะ เห็ดหอม เห็ดหยัง มาหมกกับข้าวอุ่นเนาะ หมกก็เหมาะนะ หมกอ่ะ เจ้า เอา ขอบคุณแม่จันติบเนอะ เจ้า เป็นกำลังใจ โอ้ ลุงนะเจ้า ขอบ คุณ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณ ผู้ก็โทรมาแถมนะ แม่จันติบ เจ้า เขตกะลำเนาะ อ้าว เจริญปอน นมัสการเจ้า จันติบมาจันสุมแถมนี่ หลังกาดแม่สาว สองจันเนาะ อู้เรื่องเฮ็ดติดตะกี้นะ ตี้ยายนั้นว่า อันเฮ็ดกระด้งตีนต่ำนั่นนะ โอ้ 10 ปีก่อนนั่นนะ ไม่สมเบื่อนึก เฮ็ดกระด้งนี่มันได้นะ เฮ็ดหามแปดได ้กะ เฮ็ดนั่นพี่น้องหลายอะกะ มันเป็นฮัดเห็ดกระดง อันสูงๆนั่นนะ อ๋อ ต้องลืบพอก่อน ถ้าลืบตังดอกมันไปตังใต้มันนะ ถ้ามันหายแวบไปเนี่ยมันใจอะ เบื่อมันจะเกือบตาย ก่อน เข้าสมาหักไว้หัวเราะ โอ้ เต็มแต่กะก่อน อันตำนานเดียนวันเก่ากองนี่ก็อันคุณโฮลาน อันแฟนอันแม่นั่นก็ โอ้ ปากันเอาไปเฮ็ดมากินเนี่ย มาตาย แล้วก็แม่นั่นก็ไปคุณเจ้าเลนี่ไปจ้างคุณมา แล้วก็คุณ มาพบมันก็เหมือนกันหมดว่ะ ที่ไปที่มา เร็วเลย ตึงกินเห็ดกระดงได้เหรอ เนี่ย วันเก่ากอง วันเก่ากอง เจ้า โอ้ วันนั้นเปิ้นไปอันวัดอัน ไปตานเตียนกับตานต้นเสาอะ ไปกับเปิ้นนี่ มีงานกันเนาะ ไปกับเปิ้นนี่ ไปอยู่ปู้น เชียงรายปู้นเจ้า อ๋อ โอ้ แต่กันเนาะ ดูแม่ แม่นๆ แต่ได้ฝากซองมันหลวงพ่อเจริญไปอยู่ อ๋อ แต่กัน เจ้า นมัสการ โอ้ ขอบคุณเจ้า แม่จันทร์สม กำลังใจเด้อเจ้า สาธุเจ้า ผู้ก็โทรมาแถม นมัสการเจ้า ผู้ก็โทรมาแถม ผู้ก็แถมเจ้าหนึ่ง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ลุง ตังใดเจ้าหา สอ แล้วก็สอค่ะ อ๋อ สอทวีชัย ฝ่ายแดง สอทวี ฟังบ่ดูเรื่องเจ้าเข้าท่าเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ปะโถ เจ้าปอหลาบลำอย่า เจ้าปอหลาบลำอะ ผู้ข้าเนื้อเนาะ ครับผม ฟังอยู่เนอะ โอ้ ขอบคุณพี่หนานหนักๆเนอะ สอทวีชัย ฝ่ายแดง พบกับ ตกลงวันหน้าเอาเนี่ยนะ แหล่มาเนอะ แหล่ตกลงมันเคยจางเนี่ย กันกราบให้จางหน่อยๆเนี่ยนะ แล้วกันแหล่เนี่ย เอามาดึงจากปุ้นอ่ะ ไปผ่อนั้นป๋องแหล่ปุ้นอ่ะ วันที่ 12 ปุ้นน่ะ วัดดอนจันทน์นะ ครับผม แหล่นะ เอาแหล่มาอีกเติมยอด ตุ๊เจ้าไทยเปิ้นนี่แหล่นี่ โอ้ อื่นเอาสตังค์ทีเดียว เปิ้นมาหอบทีเดียวนะ เอาตุ๊นะท่าน เอาตุ๊ลุงนิดแหล่เนาะ ทางนี้อะ นั่นกะ ตุ๊ลุงนิดนี่ ตุ๊ลุงนิดคือว่าจางกันแหล่ป๋าว่ะ เขาได้เต็มแหล่เนาะ อ้าว ขอบคุณทวีชัยเนอะ สอทวี ปู่ข้าเหนือ อันนี้ก็ ครับผม เปิ้นปิ้นหมอย่าเหมือนกันนะ ขนาดว่ายำมันละก๊อกละกูกเนี่ย ปะโถ องค์ตีนเท่านี้นะ เบาเนื้อเบาตัวเนอะ เบาเนื้อเบาตัว ฮัลโหลเจ้า เจริญปอนเจ้า อันคือกำลังใจนะเจ้า มันโทรมาจากสันต้นดูฝางเจ้า โอ้ แม่อำพันธ์ แม่อำพันธ์เด้ เจ้า โอ้ แม่อำพันธ์สันต้นดูฝาง โอ้ ดีกะ ได้ฟังมาสองวันน่ะ โทรมาตั้งสองวันได้นี่ ลูกเตี้ยกับว่าตานเปิ้นนะเจ้า โอ้ ก็ฟังมาอีกก็โทรมากะ มันโทรมากะ มันตึงได้ มันตึงติดนะ ติดยากแกว่ะ ถ้าว่ามันแรงนี่ติดง่าย เพราะมันสายมันปอกกึ่นเนาะ เจ้า สายมันปอกกึ่นเหมือนเจ้า ฟังเปิ้นอู้เรื่องศีลเรื่องธรรมก็ม่วนเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ป้อน้อยบุญปัน มันเป ็นคติสอนใจเนาะเจ้า แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ เป็นคติสอนใจกะ ถึงวันนี้ก็เขาเจ้าก็ไปฟังธรรม ฟังน้ำ ฟังธรรมด้วยเปิ้นก็ บ่ได้ไปกินไปทานด้วยเปิ้นก็ขออนุโมทนาด้วยเนาะเจ้า อันกะสาธุโมทนาได้บุญเหมือนกันนะ ดีแล้ว อันนี้ เจ้า มาฟังกันเถอะเนาะ เจ้า แสดงพลัง เป็นกำลังใจ จะปลุก เด้อนะเจ้า ขอบคุณแม่อำพันธ์เด้อ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เจ้า แม่อำพันธ์นี่เปิ้นอยู่สันต้นดู่เมืองฝางบนเนอ 12 กันยาปากั๋น เจริญปอน ครับ นมัสการไหว้สาท่านพระคุณเจ้า อ๋อ หลวงพ่อมานิดมาแล้ว ถูกต้อง ถ้าตุ๊เจ้าก็เป็นเจ้าเหมือนกันเนาะ เป็นเจ้าวัน คนเทศน์อะเนาะ แม่นน่ะกะ แม่นน่ะ ก็เป็นเจ้าคนเทศน์เนาะ ตุ๊เจ้าอีกอะเนาะ ใจดีนะ ตุ๊เจ้าละเนาะ ใจเย็นๆ ตุ๊เจ้า ตึงมีโคตร โคตรก็โคตรนะ เดี๋ยวก็หายอ้อมผูกกรรมกับตามเวรเป็นวจีกรรมเนาะ ลุงเนาะ แต่กะ แต่กะ ถ้าเปิ้งใจเพลงแต่กี้นะ อย่างก็เตียนของกุ้งปีติคุณเชียนสงฆ์อะ พระอันนี้อย่า อันยัง เพลงอันเนี้ยชุมหนึ่งก็ละ กองทัพธรรม กองทัพธรรมแล้วมาสู่เราโกนวันโกนวันพระนั่นน่ะ 14 ค่ำทุลุงเปิดออกหอกระจายข่าวหนึ่ง ทุกท่าน สถานได้ยินเถอะ อันนั้นกองเพลงนั้นมันเป็นสองวันปลายเหมือนกันทุลุง โอ้ มันก็ เปิ้นสั่งซื้อนะ มันมีขายตามตลาด หันว่าน่ะ มันสองวันปลายแจ้งๆ หมดเลยเนาะ เป็นอย่างไร ลองพยายามมันผู้เขาพอในทีวีแล้วก็สั่งซื้อเนาะ 400 มัน ก็ใช้ถ่าน ที่วัดเขาด้วย มันใช้แบตเนี่ยกะ ก็ไป แบตเสียงเขาก็ชัดนะกะ ม ันชัดแบตเนี่ยกะ อันชัดแบต โอ้ อย่างเดียว กลุ่ม 70,000 น่ะ อันเฮ็ดนี่นะ บัดถ้าอู้มันเตื้อ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เป็นหยัง อู้ไอ้น้อยเนาะ เฮ็ดค่ำเฮ็ดคืนแนวนี้นะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะเอาเฮ็ดนี่ไปฝากทุลุงเนอะ เฮ็ดลุ่มอ่ะ บ่ใช่เฮ็ดลง นึกว่าเฮ็ดลุ่มเฒ่า เฮ็ดล ง เนี่ย ผมเฮ็ดลงฝากตาอากาศ ไอ้เฮ็ดหูลวกกับแกงใส่ผักละ เหมาะกะ มันลื่นง่ายนะ ขึ้นหม้อ เดี๋ยวไปหาเนี่ย จะเอาเฮ็ดหูลวกที่เปิ้นพอก เดี๋ยวมันกรอบกรุบกรับลุงเนอะ ฟังได้เสียงธรรมะ ได้เสียงสัจธรรม ได้เสียงเพลงเนาะ ตะกี้อะ อย่างก็จะแล่ อย่างแล่ อัน ส.ทวีชัยก็บอกว่า ให้ทุลุงแล่กำเนิดว่ะ ทุลุงยังบ่แล่ มันจะจางเนี่ย ก็มันแรงเนี่ย มันสายมันว่าง มันก็โทษอะเนาะ แล่มันจาง แรงจะได้ วันพุธมันแรงมันได้มาเนาะ พุธมาแล้วแหละ พุธมีวันเสาร์เหรอ พุธมาเจ้า วันเสาร์ พุธเจ้าหนึ่ง บอกว่ากันไข่แหล่ก็ไปตั้งปูนเนาะ ตั้งอันสำนักสงฆ์ห้องบุญน่ะ เปิ้นจึกจางกันแหล่ป๋านะ โต อันนั้นมันแหล่เหรอ แหล่นี่มันทำยากเลย ถ้าเป็นเพลงอย่างนั้น ดาวลูกไก่ก็เป็น อันนั้นก็แหล่ที่มันเป็นทำนองไอ้เกียร์ แต่ก็ ขอเริ่มทานเป็นอันนั้น ไอ้งูขำผ้าที่อันในบนห้องอะไร ขอเริ่มเรื่องเบื้องหลังเนี่ย ท่านผู้ฟังโปรดทราบเนี่ย อ๋อ ตอนพิรมนะ แล้วว่าทาบหิมพานต์เนี่ย มันก็คำนึกถึงป่าหิมพานต์ งัวกับ ถึงแม่มันไปกินหญ้าแล้ว เสือมันตะครุบอยากกินนะลูก มันยอมตายแทนแม่ เสือเลยปล่อยอะ ริมไกรลาดเนาะ ริมไกรลาดนั่นแหละ กล่าวว่าโทษเนาะ ต่างมีศีลสังวรนะเนาะ สัตว์บางตัวกลัวบาป มนุษย์ไม่ทราบใจสัตว์ ต่างมีศีลธรรมะปรมัตถ์เนี่ยเนาะ สาธุเนาะ โอ้ ขอบคุณเนอะ สาธุ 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 หลวงพ่อมานิต พิชิตสังฆทาน จากหอมบวนใจถาวโร เจ้าก็ขอบคุณตังตุปีสมเพชรโดยเนาะ เจริญปอน บ้านหาเจ้าครับ ลุงเจ้า แม่อยู่ทางใด แม่บัวพัดฝั่งเนี่ย แม่ศูนย์ฝั่งเนี่ย อ๋อ แม่บัวพัดเนาะ แม่บัวพัด ว้าว ตู้นะ โอ้ ทุกวัน อันนั้น ถ้อยครับก็ฮ้อนน่ะ ตัวนี้มาติด เดี๋ยวจะมาติด ติดแล้วเหรอ แล้วนะ ติดละ โอ้ นาทีมันติดนะ แต่ว่าเจ้าก็โทร ถึงโทรศัพท์ถึงนี่ถึงคนติด โอ้ แต่เดี๋ยวเงินยังก็เลยบ่ได้นี้สักกำ มาติด ติดแล้ว ว่ามันธรรมะม่วนดีนะ แต่มันลุงแต่ แม่บัวพัดอยู่บ้านหยังก่อ บ้านต้นซาน แม่ศูนย์ นั่นน่ะ แต่ต้นซานเนาะ นะ ต้นซาน พวกวันที่ 12 พวกเราไปปะกันบ้านแถวนั้นเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แน่นอนกะ จบกันยา เจ้าฟังเอาธรรมะน้ำม่วนดีเนาะ แต่กะ นะ อันหนังตั้งแน่ฮะ ว่าเปิดวิทยุมันไม่ได้ยิน ว่าเราไปตอนหลังค่อยได้ยิน เราบอกว่า วันนั้นก็ หนังในบ้านคน จะเอาอันวิทยุไปตาน ไปตานว่าอันไปออกรางวัล ไม่ใช่รางวัลเนี่ย ไปเป็นสมนาคุณเปิ้นที่เปิ้นฟังกันนี่กะเนาะ ได้จ้ะ มันก็ฟังกูถูกกูโอ้นะ มันจะรู้ แล้วก็โทรแล้วมันมาติดนะ อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจะโทรหลังบ้านเนี่ย จำเตือนมันก่อน สายมันขำกันอะ สายมันขำกันอะ โอ้ ตะกี้ก็โทรกดอย่างมันจะติดแล้วนะ เขาเข้ามาให้เมินแล้ว เดี๋ยวนี้ติดแล้ว มันให้อู้เมินแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ติดแล้ว เขาเข้า ไม่มีการตอบรับ ได้หรอ ติดแล้ว วันนี้ติดแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่บัวพัดเด้อ ไหว้เจ้า ไหว้ศาลนะเจ้า แล้ว สาธุ มันกู้เงินเจ้า ผู้ก็โทรมาแถม เจ้า เจ้า ผู้ก็โทรมาแถม เจริญปอน เวลาหลายอยู่เนอะ ไหว้ศาลครับ ตั้งไหนจ๊ะ แม่ออนแล้วครับ โอ้ ปอแม่ออนมาแล้ว ปะโธ่ ปอรู้จักอันอำเภอแม่ออนเนาะ ครับผม ตุ้มหนอแล้วล่ะ ฮะ ตุ้มหนอแล้วล่ะกะ แม่ออน ปอนันพันกันน่ะ โอ้ ขอโทษเลย มันจะเอาเปิ้นโทรมาคนหนึ่ง อันนี้ปอนานพันเนาะ สมมานะ โอ้โห 30 อาทิตย์ 11 12 สาย แค่อาทิตย์เดียวเนี่ย อ๋อ ดีกะ คนหมดเที่ยวหัวลงทุกครั้งเขา แม่อ่อน แป๊บเดียวก็ปอนานก็โทรมาติ๊กติ๊ก เตอะมาตึงติด แล้วก็โทรติ๊กติ๊ก กัน 11 12 สาย ถึงแถว 15 สายว่ะ ก็เนี่ย ขนาดที่ฮับปอนานนี่ก็มันตึงตึ๊ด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  ขนาดอินดูเหมือนกันน่ะ ก็อันนี้ อันอยู่ด้านบนนี่ก็ชัดเจนเลยเนาะ ปอนาน ชัดเจนดีก็ แล้วก็อันฝนตกกันนะบนน่ะ ตกอะ ตกแต่ว่าน้อย แล้วก็วันนี้ปืนหลายมันตกอะ นั่นน่ะ นี่แดดทำแล้วเนี่ย เจ้ามันหมดเลย เดี๋ยวมัน ฟ้านัก โอ้ แต่ปูนมันไก่ดอยเนี่ยตกหมันมากะเนาะ ตกไป ตกก็ตกไปน้อย เป็นหลักไปเยอะแยะ บอกเป็นลิจุ่มเนี่ย ว่านี่คุณแม่อ่อนก็มานี่เหรอ มาลำรถตู้นึงอะ ปิตุเจ้าก็มี แม่ชีก็มี เปิ้นมาไหว้ธาตุ แล้วมาทำบุญนี่กะ เขาถามว่า โยมอยู่ไหนเนี่ย แม่อ่อนไหนเนี่ย แล้วเขาถาม ฮู้จักครูบาพิสูจน์ก่อ โอ้ ใกล้กันหากันนี่ ครูบาพิสูจน์นี่เกยกันเนาะ ครูบาพิสูจน์นี่นะ เปิ้นมาแปลงธาตุให้เขา ขอขอบคุณปอนานเด้อ ปอนานเด้อ ปอนานพัน ปอนานพัน โอ้ สาธุ อาจารย์นี่เปิ้นก็เป๋นปอจารย์เก่าเลยนี่นะ เปิ้นเป๋นปอนาน ปอจารย์เก่า เปิ้นหื้อหลานเปิ้นเป๋นจารย์แต๊เน่ เปิ้นว่า เปิ้นก็มีอายุแล้วเอ้ยเนาะ ก็ความจริงก็เสียงเปิ้นก็ยังดีอยู่ เจริญปอน ไปค่ะเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า ตุ๊ลุงมีเสน่ห์นี่เนาะ เสียงมีเสน่ห์นี่ เป็น อันนี้แม่ทองใบกะ เจ้า แม่ทองใบ โบกเป็ดเนาะ เจ้า เสียงมีเสน่ห์นี่เนาะ สายบุญเยอะ คนพูดมางามมันอุดีนะ โบก เป็ด เจ้า เจ้า สันโบกเป็ดนี่ใก้กับบ่อสร้างเนาะ โอ้ ติดๆ กันฮะเนาะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้าฟังก็เจ้า แล้วมาเจ้าก็ฟังเจ้า โอ้ ยินดีกับแม่ทองใบหลายๆ อ่ะเน้อ โบกเป็ดบ่อสร้าง สันกำแพง เจ้า เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ ติดแล้ว ติดแล้ว ให้กำลังใจเจ้า แม่ทองใบนี่เปิ้นเป๋นหมอโนดแบบแผนโบราณด้วยนะ โนดอันเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างเงี้ยกะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ติดแล้ว อะโหล อะโหล เจ้า ว่าสาเจ้า โยมอยู่ทางไหน ติดแล้ว ติดแล้ว สายซ้อนกันนู่นนี่จ้ะ อยู่ไหนเนี่ยโยม เจ้าอยู่เมืองฝางเจ้า โอ้ อันแม่หยังนี่ บ้านเสาหิน วันนั้นที่อันเจ้าไปทักทายอันตุ๊ลุงที่หน้าวิหารท่านนั่นก็เจ้า แม่นน่ะกะ พออัน แม่นน่ะกะ ที่วัดฝายหินนะ นั่นก็ วัดฝายหินก็ไปน่ะกะ เจ้า ที่เจ้าไปทักทายที่อันหน้าวิหารน่ะ ที่ว่าอันนี้อันตุ๊ลุงอย่างเจ้าอ่ะ แม่นก็เจ้าเนี่ย แม่นน่ะกะ แบบพี่นันปึ้ง อ๋อ พี่นันปึ้งอัน ฮะ แบบพี่นันปึ้งอ่ะ พี่นันปึ้งอยู่สารพีอ่ะ อันตุ๊ลุงยองมันก็เฮาเนี่ยกะเนาะ ก็ตุ๊ลุงยองยังหมูยองยังอู้ลาวอยู่ อันนี้ เจ้า เจ้าฟังเสียงเหมือนเปิ้นจะใหญ่จะสูงเนาะ น่ะ อันนี้ตุ๊ลุงอย่างเจ้าเนี่ย ตุ๊ลุงยองมันก็ อันแม่เม็ดเนี่ย อันบ้านเสาหิน แม่เม็ดเนี่ย เจ้า ชื่อแม่เม็ด อ๋อ ฮะ อันแม่เม็ดสมร่าง โอ้ บ้านเสา หิน แม่เม็ด เจ้า สมร่างอะเนาะ เจ้า ฟังว่านะ โอ้ มันกด มันติดเนี่ย ถ้ามันติดแล้ว ก็เดี๋ยวมันหมดเวลาแล้วเนาะ ติดแล้ว เจ้า อันฟังเตี้ยกะ ครูสอนครูโองค์นะเจ้า เบิ่งก็ฟัง เจ้า อันฟังหลวงพ่อนำกะ วัดอันน่ะบ่อเศร้าว่าหลวงพ่อออกเมื่อคืนเบิ่งน่ะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนาะ เจ้า เจ้า เพราะมัน เจ้าก็ถ้าได้ เจ้าได้ไปกราบก็ฟังนั่นน่ะกะ พวกเจ้าตุ๊ลุงออกคำเจ้าหนึ่ง 7 โมง เจ้าวันเสาร์ ครึ่ง ถึง 8 โมงเลยนะ อ๋อ แต่กะเปิ้นออกตึงวันโด 7 โมงครึ่ง เจ้า ถึง 8 โมง ครูบาแก้ว เจ้า นั่นแหละ ขอบคุณแม่เม็ดนักๆ เด้อ สมร่างเนาะ เจ้า เสาหินฝาง สาธุ เจ้า มาถามแต่เจ้านะ อันนี้ตุ๊หยัง ตุ๊ยอง เจริญปอน ใส่จ้าเจ้า อันนี้บันที่อะ ใจจะได้ ตั้งได้ อะ จะตั้งบันเป่าให้กะ บันเป่า ตั้งบัน ไก่กับอันบัน ตั้งบัน พ่อครูโอนเนาะ ใส่บันครูโอนได้กะ แม่บัวพัดอะ แม่นละ แม่นละ อ๋อ แม่ฟังอยู่เนี่ย ฟังโคตรเจ้ามันติด แต่คืนนี้แม่ฟังแล้ว แต่กำมันบอกคืนจ้ะ มันเป็นเจ้า มันไก่แจ๋งบ้านติดกันเนาะ เปิดของกระไดจ้ะ ถ้าเขาเปิดนะ ตู้ลูก เขาเปิดนะ มาตู้ลูกมา บอกมันลุกมาอย่างยัง สวดมนต์ไหว้พระ เมื่อแรงก็สวดเต็มได้ โอ้ ได้ยิน ได้ยินก็มู้นะ อันนี้มันว่า ศีล กำแพงมัน ถ้ากำแพงเขาตีเมตแปงกันนะ ถ้าขันนั้นมันจะเป็นเพื่อนหลังเดียวกันเนี่ย มันแปงตีดกำแพงเมเลย อ๋อ ก็มันนั่น ศีลมันเสมอกันนึงอันน่ะนี่ มันเฮาหูเปิ้นหูแม่เนาะ มันก็อ่อนหนุ่มนะ อ่อนแอ สิบปลาย ไอ้เมย์ก็จะ 80 นี่แล้ว อันแม่ก็ฟังก้อยๆ เอาจู่หูอ่ะกะเนอะ ก็น่ากะ ต้องเปิดดังอะ เขาจะเอามอนเต็งเนี่ย เขาโหมเขาทุม ว่ามันมีสมอทอกนะ มีฟังที่ในหูอะนะ ปวดโตนะ สำดีอะ เอาไหวพระนะ ตึกตักอย่างยังลบปุ๊บแล้วเขาก็ถือมันเนาะ เขาก็โกยหัวไป เอาทำใจได้ นั่นนะ เขาต้องไปถือมันอะ เขาก็เดี๋ยวเขาไป เขาก็จะไปเอาดังให้ เอามกพอให้พอดีเนี่ย แล้วก็ว่าแล้วเดี๋ยวนะ เต้นได้ ได้ยิน ได้ยินโอ้นะ โอ้ ได้ยินกะ เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นก็ได้ยิน หูติบเหรอ ก็น่าเนาะ กำลังได้ยินกันเนาะ ได้ยินหมดอ่ะ 6 โมง 7 โมง โยมแม่เลย สวดมนต์แล้วเนาะ สวดตึงเจ้าตึงแรงอะ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ สาธุ เจ้า เจ้า โถ่ เจ้า แม่บัวพัดนี่อยู่บ้านเป่า ใกล้กับบ้านพ่อครูโอน เจริญปอน ไหว้สารเจ้า ตั้งใดจ๊ะ อยู่แม่ย้อยสันทรายเจ้า โอ้ อันนี้ก็แม่บัวพัดเหมือนกันเนาะ แม่สมพัด สมพัด แม่สมพัด จ้ะ อันนี้สมพัด สมพัด อ๋อ มันแบบนี้แหละ ต้องมา โทรศัพท์จะเข้าฮ้อนน่ะ ก็ว่าอันแรงนี่มันกึ่นกายขึ้นยังกึ่นอยู่นะเด้ เจ้า ก็คุ้นสายกึ่นอยู่ แม่นอยู่เนาะ แม่กะ เห็นนะ เหมือนตึงเจ้าตึงแรง นั่นเนาะ ตึงแต๊ะ ตกลงก็ว่าอันปิ้นกันเองนะ มันต้องไปเกรงใจนะ ใครจะโทรมาก็โทรมา กะ มันก็แล้วแต่ สายแค่ นี้ขนาด ตู้ลงเนี่ย อ๋อ แล้วก็คำเตือนไปก็ ในนี้แบบพอแน่นเหมือนตู้ลงเนาะ ตรงนี้แน่นขนาดเลย เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้ว ชัดเจนดีเนอะ บุกก็จะสรรหามา ดำเสาะหาหยังมาว่า มาอู้มาจา มาเตะทำอ่ะกะ เจ้า เนาะ ขอบคุณพวกเจ้าเนาะ พวกเจ้าทำเจ้าหนึ่งเนาะ เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สมพัดหนักๆเนอะ สาธุ เจ้า แม่ย้อยสันทราย นี่เปิ้นมากู้รอบนะ ฟังกู้ตุนกู้องค์อ๋อเนาะ แม่สมพัด แม่ย้อยสันทราย เจริญปอน เข้ามาใหม่ อีก 5 นาที โอ้ หลายอยู่เนอะ อันมึนอยู่นะ 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน นมัสการเจ้า ตั้งใดจ๊ะแม่ เมืองฝางอ่ะ แม่อายเจ้า โอ้ แม่อายอ่ะ แม่หยังเนี่ย แม่หลวงหยัง แม่หยัง โอ้ อันหลุดไปแล้วเนี่ย แม่ผมจะยื้อมันดู เฮ้ย วางเอาเดี๋ยวผมจะยื้อมันนะ มันหลุดไปนี่ เอามาใหม่ดู เจ้า เจริญปอน สายซ้อนกะวันนี้อ่ะ สายมันซ้อน สุดๆไปเลย แต่ว่ามาตันวันนี้ขอเอาหน้าไมค์อ่ะก่อน อันนี้แม่บุญโดนนะ แม่บัวบุญเจ้า อ๋อ แม่บัวบุญน่ะ เสียงเหมือนกันเนาะ มันผู้ แม่บัว เมื่อคืนจะฟังน้องใหม่อยู่ รายการน้องใหม่วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ แต่กะแม่บัวบุญ ม่วนดี น้องใหม่ว่าอู้ม่วนเนาะ สันทรายหลวงเนาะ เจ้า สันทรายหลวงวันนั้นนะกะ นั่นกะ จับลุง นั่นกะ ได้เหรอ แม่น่ะ สันทรายหลวง ลุง เป็นพระเอกออกภาคสนามในวันนั้นอ่ะ อ้าว ดูแต่ว่าหลังไมค์วันนี้เอาหน้าไมค์เอาตัวเปิดในกรรมมา โอ้ กะ นั่นแหละ แม่น่ะ โอ้ แม่บัวบุญ สันทรายหลวง เจ้า ดีกะ เสาร์อาทิตย์ฟังน้องใหม่นะ เมื่อคืนนี่นะ ทำมาใครเครียดอ่ะ อาจารย์สมัครเขาอ่ะเนาะ เจ้า อาจารย์สมัครโดย ชอบฟัง ชอบฟัง อยู่คนเดียวลูก ระวังเนอะ อยู่หลายคนนะ อย่างยายตะกี้พญาอินทร์จะเสด็จลงมานะ ไปไหว้พระดังให้ ยังแม่มามี เจ้า ก็แม่อยู่คนเดียว พญาอินทร์จึงมาเสด็จลงมา โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ ดีแล้ว เจ้า สาธุ สาธุ กำลังใจ นะ โอ้ เจ้า สาธุ โอ้โธ่ แม่บัวบุญเนี่ยนี่นะ เปิ้นบุญมาจากสันทรายกลาง สันทรายหลวงพุ้นนะ เจริญปอน ครับ ไหว้สา ป้อบุญมี ป้อตัวมึนๆ ได้ไหม เดี๋ยวป้อบุญเหรอ ป้อบุญมี เจ้าบัวบุญ เดี๋ยวบุญมี เดี๋ยวพวกปังนะลุง ฮะ เดี๋ยวพวกปัง ฮะ เห็นนั่นบอกว่าไงฮะ เดี๋ยวพวกปัง เห็นนั่นบอกว่าไง พวกปังก่อนลำกะ ครับ เฮ็ดเรียบเพิ่นแต่งมากก็ คนเฮ็ดเรียบ เฮ็ดหน้า เฮ็ดฟาง เพิ่นแต่งคนเดียวนะ เปิ้นเพาะใดอะ เพาะได้หมด เฮ็ดหูลาย เฮ็ดเครื่อง เฮ็ดฟาง นั่นกะ เฮ็ดนั่น เฮ็ดถั่วดินเนี่ยก็ลำแต่นะ เอามาหมกกะ เอามาตุ่มใส่เกลือ ตำพริกเนี่ยใส่กะ เฮ็ดถั่วดิน เฮ็ดถั่วเน่า เอามายำ เนี่ย เอามายำ มาหมี่ก็ได้เหรอเนาะ หมี่พอ ครับ พอนี่ยังมีจิ้นไก่อะ มันมีดุกนะ ครับ มีดุก มีดุก เอากะ ยังตีเลยอะ กิน ตีน้ำนิดหน่อยอะ นั่นแหละ น้ำดำ แกงปีอะ แกง 12 เดือน โอ้ ปีนี้มีมานักแล้วลุง นักอะ เนี่ย ประเทศจีนหวยเป็นร้อย เพิ่งเขาว่า ไม่ว่าลงข่าวอะ อ๋อ ครับ ครับ เป็นกำลังใจให้ลุง ขอบคุณป้อบุญมีเนอะ สาธุ ครับ ไหว้สา ไหว้สา เปิ้นอยู่ไก่น้ำตกแม่กลาง วันนี้ไปทางตาดหมื่นเนี่ยนะ เจริญปอน ไหว้สาครับผม อันนี้น้องบิวอะ ครับผม โอ้ หายหน้าหายตา น้องบิวอะ ผู้สืบข่าวเขาเนี่ย จะเป็นยองไปเหียแล้ว เดี๋ยวนี้ฟังยองไปเฉยแล้ว อันนี้ฟังม่วน แล้วก็ตัวลุงทองเพิ่นก็อู้ยองได้เนาะ ได้กะ ได้กะ ตัวก็เหมือน เสียงก็เหมือน โอ้ แต่ละเหมือนแต่เด้อ ตัวลุง โอ้ ก็เหมือน เสียงก็เหมือนเนี่ย ก็เปิ้นปากขมุจะดีแล้ว มึงเอายังมาหันอีกคำเนี่ย เอาทำมาบนหนังสูงนะกัน ทำมายัง ทำมหาวิบากนะเนี่ย มึงเคยให้กูตายกัน ตลกว่ากันแต่ อันนี้ วันศุกร์ตัวลุงจะไปไหนพ่อ วันศุกร์ประเทศทางใดก่อน ผมจะต้อนรับพี่น้องบ้านป่าสังน้อย ชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าสังน้อย แล้วก็หัวฝาย เปิ้นจะมาตั้งลำ เปิ้นจะไปตานเตนเก้าวัดนะ เปิ้นจะมาตั้งลำเนี่ย แล้วแต่ถวายการ ได้ต้อนรับนะ ถวายเจ้าอาวาสด้วย ถวายต้อนรับเจ้าอาวาสวัดป่าสังน้อย ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ขอบคุณกำลังใจเด้อ แม่หลวงต่อมเขานะ แม่หลวงต่อมเขาเนี่ยเป็นผู้นำบุญดู แม่ดีเขา ปีวันเขาเนี่ยกะเนาะ ปนานสอนเพชรเขาเนี่ยเนาะ ครูบาอาจารย์ก็จะมากันหลาย หกคันรถตู้นะ เดี๋ยวนี้ถ้าเจ็ดแปดคันละเนาะ ก็จะไปหลายตีอยู่ เอาทางสายสุดท้ายหน่อยโยมเนาะ เจริญปอน อ๋อ น้องเบี้ยวอะ อ๋อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า สามสายละติดแล้ว อ๋อ แต่ประกัน ติดแล้ว แม่จรูน โอ้ เบิ่งเปิ้นว่าแต่เนาะ เสียงเสน่ห์ ไผจะซื้อประกัน ปกปิงเมือง ฟังเปิ้นก็ม่วนดีเจ้า เนี่ย หาฟังเปิ้นโทรนะ เฮาลุ้นตวยเด้ โมน เนี่ย เฮาฟังเปิ้นเอา แม่นน่ะ แม่นน่ะ โทรประสาน ว่าเป็นหยัง คือมันเสียใจลูก โอ้ ผู้ก็โทรมาแถมแม่จรูนเนาะ ขอบคุณเด้อ จบเวลาพอดี ตัวลุงอะเนาะ เจ้า ดีกา เจ้า ยังติดอยู่ ดีอยู่ เจ้า สาธุ สาธุ โธ่ ลูกหลานโคหอมแม่จรูนเนี่ย ขอโทษสายเนอร์ สายแหลกก็จากพี่น้องจากแม่แตงอินทขินเนอร์ สายที่ 1 เลยนะ แม่แตงอินทขินนะ เปิ้นฟัง ตลอด ขอบคุณนะแม่เนอร์ สายที่ 2 ก็แม่พรจากบ้านป่าเศร้า นี่ สายที่ 3 ก็แม่อมรทากาด เอิ้นทาดอยข้าง สายที่ 4 ก็แม่ปราณีมณีจร แม่เมาขี้เหล็กฝาง สายที่ 5 ก็ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ สายที่ 6 ก็หลวงพี่สมเพชร